Sòm 14. Moun ki pèd tèt yo, yo ka di: A, pa ni Bondié an. Sé moun-tala garé. Yo ni lanmen sal. Pa ni yonn ki ka fè sa ki bien. Dépi an tèt siel-la, Bondié ka panché kò'y pa anba, é i ka lonviyé sé moun-la ki ka viv asou latè-a, pou wè si i ka twouvé an moun ki ni tout tèt li pou chèché Bondié. Men yo tout garé chimen. Yo lésé diab-la pran lespri yo. Pa ni yonn ki ka fè sa ki bien. Bondié ka di: A, vrèman, yo pa ka konprann ayen, sé moun-tala. Yo ka yenki fè moun mal. Yo ka viv anlè tèt pèp mwen an. Pa ni yonn adan yo ki ka envoké mwen. Mi vwala, yo ké pran pè lè yo ké wè manniè Bondié ka mété kò'y koté moun ki ka maché dwet. Mi li menm, zot té konprann zot té ké pwofité anlè sé ti maléré-a. Lawont pou zot. Létènel ka pwotéjé yo. A, nou ka atann lè-a rivé pou Senyè-a kité mòn Siyon pou vini délivré pèp Izrayel la. Létènel ké rimété pèp li a an plas. Tout désandan Jakòb ké ni tjè kontan. Mi bel bagay pou Izrayel!